A nhicu keba ki Christmas sü u keneitho-u te, u pfhenei kesa, themo cü, cream cake cü, Christmas card pemia cü, bomb pepukecü, mha hako chü u nei phi vor, u nou kemezhie kecü puorei tuo mo, sidi u nei se di Christmas pe vor. Siba di khriesa la parlie ru, u kenei u menguko krei late. Freedom, liberty, independent, free will. U the u medo chü kenyüko kechü, u neiko late. Christmas tei hau nu re kenyü te re, ki nu vor meno kenyü te vor meno, u tho u medo chükelie tei puo we kecü le mu chü vor. Christmas ca hau si mo di, u tho kijü menguko, kijü vieko se ketheko kelieko, mha hako geinu u nei kelie sü Christmas we idi le mu chü vor we. Derei vor 2009 ze nu Christmas ca ketho silie. Huomia Merry Christmas isiya, huomia Merry Xmas isiya. A mhodzü ki we kenie rei puotou zo kekreilamonyü Greek alphabet di nu meho liro Christ, Khristo zhü liro, puo khu kerietho X, X nu sede, süla nu kemhie a mhodzü ki we Xmas kecü rei kekrü mo kecü le, süla kenie rei kekrü mo we kecü le we. Christmas tree ha pukecü 15th century Germany mia sedeshü isi di puya. Derei sümozü phi mia sibo se vor u kinu kha pie vor. North Pole morei South Pole ki, kelhoumia niaki thekhrü suru thuparya mu thekhrü suru tizi keba chü. Mu niaki kezhü la mha pete si votaya. Derei evergreen tree hako, Christmas tree hako rhi balieya. Thiedzü dieliekevi vo u tso kemo ki, themia nanyümia chü vor, mu süla evergreen tree ha u kepeleu, source of life kecü leya, kerhei per u gei ba nhie idi peleya. Süla evergreen tree hako bie vor u kinu khapie baya üsi. Evergreen tree hako geinu hope, kemerü, joy, kenei, peace, nune ngulie di u nou khrükhre balieya. Sükemhie Christmas-e season of love, hope, joy, peace, and life. Kijü nu themia pete katazhü, themia pete kephoumamia phrete. Derei nko pete kelalie kevi cha puo khrüshü, mu süu Ukepenuopfü gift, mu süu puo kekhrie. Süu sü Jisu pie u tsü. Christmas puocae Ukepenuopfü kekhrie la nu Jisu bu kijü nu penuo vor, mu süu geinu hope, kemerü, joy, kenei, peace, ne, life, kerheiro, kesa ngulie. Romako 15:12 mu 13 nu pukeshü. Siro Isaiah rei pukecü, Jese geinu puo yie puo thepartuo, puo Juda kemoko mho dituo di kesiru. Juda kemoko puo geinu kemerü batuo. Pelekelie la kemerü Kepenuopfü bu kenei mu nune pie nie ketsu chücie. Siliro nie kemerü süu bu kemesa Ruopfü kekuo geinu krakecü salieketuo la, isi. Ukepenuopfü bu zha phipie kerünyümia pete tsükelieu chüliecie. Sidi Christmas neikecü pete nu puo kekhrie rükra kesashü di, u kemerü, kenei mu nune bu u ze bakelieu chüliecie. Amen.